ሰላም ለኪ ማርያም ድንግል ዘመዓዛ አፉኪ ኮል፣ እንተ ትጼንዊ በገዳም ወሐቅል፣ ወልታ ረዲኦትየ በውስተ ቀትል፣ ሰላም ለኪ። ተሰፍዎ ባዕድ አልብየ ዘእንበሌኪ ምክሕየ፣ በኢመንኖ በልኒ ገብርየ ገብርየ ዘተሣየጥኩከ በንዋይየ፣ ሰላም ለኪ። አትሮንሰ ሰሎሞን አንቲ ለሐና ባሕርያ፣ ንግሥታት 60 ወዕቁባት 80 ወደሳኪ እንዘ ይገንያ፣ ሰላም ለኪ። አመ ይከውን ድኅረ ዕለተ በቀል ወፍዳ፣ ወአመ ኢታድኅን እም ዘወለደት ወልዳ፣ ባልሕኒ እሞተ ዕዳ፣ ሰላም ለኪ። በከመ ልማድኪ በሊ ኀበ ወልድኪ ከሃሊ፣ ኦ ርኅሩኅ ኢተበቃሊ፣ ያጠፍኦኑ ለሥዕሉ ሠዓሊ፣ ኪነተከ ዘትካት ሐሊ። ስብሐት ለከ ከመ ንንግር ኵሎ ስብሐቲከ በአናቅጺሃ ለጽዮን ማኅደረ ብዙኅ ሰላም፣ ዘአንቃህከነ እምነ ንዋም፣ ኢየሱስ ወልደ ማርያም ስብሐት ለከ። ላዕለ ጻድቃን ወኃጥኣን ብርሃነ ጸጋ ምዉቅ፣ ዘታሠርቅ ለነ እምነ ምሥራቅ፣ ኢየሱስ ፀሐየ ጽድቅ ስብሐት ለከ። ለዘመጠነዝ ገበርከ ላዕሌሆሙ ፍድፍድና ጸጋ ወሀብት፣ ፈደዩከ እፎ እኪተ ህየንተ ሠናይት፣ ኢየሱስ ንጉሠ ስብሐት ስብሐት ለከ። ኢየሱስ ሕሙይ በእንቲአነ ኢየሱስ ሙቁሕ፣ እንተ አቀሙከ ውስተ ዐውደ ፍትሕ፣ ጊዜ ኮነ ጎሐ ጽባሕ ስብሐት ለከ። ከመ የዋህ በግዕ ወከመ ላህም መግዝእ፣ መሥዋዕተ መድኃኒት ትኩን ለቤዝዎ ሰብእ፣ ዘኀለፍከ ዐጸደ ፍግዕ ዘኀለፍከ ዐጸደ ግፍዕ፣ ስብሐት ለከ። እምልብነ አግኅሥ እግዚኦ ነገረ ጸላኢ መስሕት፣ ዘአግኃሥከ ለነ ጽልመተ ሌሊት፣ ኢየሱስ ብርሃነ ሕይወት፣ ስብሐት ለከ። አኮቴተ ስብሐት ወትረ ለመንግሥትከ ስቡሕ፣ ጊዜ እምንዋምነ ንነቅህ፣ ወናቀርብ ለከ በቃለ ክላሕ፣ ወንፌኑ ስብሐተ ዘነግህ። ስብሐት ለክሙ፣ ስብሐት ለክሙ፣ ሥሉስ ቅዱስ መዋእያነ ክልኤ አእምሮ፣ ለብርሃን በነግህ ዘፈጠሮ ቃልክሙ በተናግሮ፣ ስብሐት ለክሙ። እምነ ብርሃን ብርሃነ መጠነ አሐቲ ሥርናይ፣ እለ አልበስክሙ ነገሥተ ሰማይ ለወርኅ ወለፀሐይ፣ ስብሐት ለክሙ። ሰዓተ ሌሊት ሥላሴ ዘወሰንክሙ በጎሕ፣ ወዘአክበርክሙ በጸዳል ብሩህ ፀሐየ እምነ ወርኅ፣ ስብሐት ለክሙ። ኀበ ርኅራኄክሙ በጽሐ ወኀበ አልቦቱ መስፈርት፣ እለ ትሰመዩ በስመ ብእሲት፣ ሥላሴ እደወ ምሕረት፣ ስብሐት ለክሙ። ከመ ኅብረ ለይ ሥጋየ አመ በኃጢአት ቄሐ፣ ሐዘን ብየ አምጣነ በዝኀ፣ ሥላሴ ዘዮም ወዘአሜሃ፣ በጽባሕ ሀቡኒ ፍሥሐ። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኮ። ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ። ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ ወፀወንነ።